Labban dēinan. Ankstāinan, rytoj, ankstāinan. En sallawas 11. dēinan, en sallawas 11. dēinan, gruodžio 11. Turrimai prūsiskas billas mukīnsenjan, turim prūsų kalbos pamoką. Turrimai prūsiskas billas mukīnsenjan, madli preidātun si. Prašom prisijungt. Prūsiska bilā laītawiskai en sallawas 11. dēinan. Prūsiska bilā kāigi kalēndiska. Madli perēiti prei prūsiskan billan.